Jangan ada kamet menyebut nah. Situ kalo. Situ kah? Kempet kah? Kempet kah? Oh, maungut di situ kah? Dari tadi nampak kah? Mau bakso nah. Nah, maungut di sini. Inilah kawan nang membawakan bakso nah. Nah, lawan jusnya jus mangga. Nah, saya lunuh udah nah. Balik-balik aku ke Sungai Sipai tadi, Martapura. Nah, membawakan leh. Bawa sini, bawa sini nah. Nyamanan aku makan di situ han, kaganangan aku ikam. Ikam nang membawakan aku garing samalam han. Jadi aku nang membalas budi lah ikam ya, Wisnah ai. Kamana-mana aku mencari aku nang takanak tadi di situ aja. Gak utang ke sini. Wah, nah, dimakan-makan dulu lah. Mana? Handak kah ikam? Apa kenyang? Handak kah di tangan kok? Handak kah kala? Ya. Kaya apa, nyaman kah lah? Nyaman banar mun nyaluh ai. Aku kanyamanan ha, kaganangan kawan han. Ya kaitu belah bakawan nang baik tu jar Usnah ai. Apa ini? Amiro Baso. Namanya anu ai kam. Bila malam anu, malam menuju malam Rabu, hari Selasa menuju malam Rabu, gratis di situ bakso, makan cuma Sipai situ. Malih. Aku kena menuju nang anu aja, menuju nang gratis aja malam Rabu tadi. Oh, ikam menuju nang gratis aja kah? Uma, pintar banar. Lah, tapi minumannya bayar pang kam, 5000, 5000 aja jus-jusnya. Murah-murah emang. Nyaman saya kena ke situ. Di Sungai Sipai, alamatnya samping pom bensin. Nah, rukonya warna kuning. Nah, bakso lawan jus-jusan minumannya han. Heeh. Nyaman saya kena ke situ. Isiannya macam-macam, ada pintol nang pintol puyuh dalamnya, ada nang pintol mercon han dalamnya ada jua. Amiro Es. Oh. Ini anu banar ini leh, luntur anunya. Susu coklatnya luntur. Itu kalau di jalan tadi leh. Itu minumannya tuh rasanya bagus banar kuning tadi. Nyamannya jus mangganya. Gelak kan? Nah, mah siangnya mau tadi mau pada gelak tadi. Nah. Nah, mah, kanyamanan. Kanyamanan nyaluh hai mata, makasih bener, heh. Men, harganya mulai dari 10.000. Makasih bener aku, makanya dibawakan lah. Kada rugi aku mah bawakan ke sana, ibaratnya kena membalas budi lah aku ya. Merasa kena bawakan situ kok. Di Amiro anu tadi leh, baso lawan es. Jual baso, anu bajual neh es. Ya, aku kena antarkan ke rumah aku lah, aku beli lah. Ya, beli kak. Dan makasih banyak aku nah. Minumannya habis udah, udah aku hirup.